ครับ ในดินแดนล้านนาในโบราณนั้นนะครับ มันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยนี่นะครับ ไปจนถึงปู๊นนะครับ 12 ปันนาเมืองจีนปู๊นนะครับ หันก่อ อันสมัยนั้นน่ะมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้อาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตขืน ไตยองนะครับ หันก่อ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักนะครับ เผ่าพันธุ์ย่อยๆ แถมหลายเผ่าพันธุ์ก็เฮายังบ่อู้เถิงเตื้อนะครับ อันหมู่นี้เปิ้นใจ๊อักขระเดียวกั๋นนะครับ คืออักษรล้านนานั่นนะครับ เปิ้นใจ๊ เขียนภาษาเดียวกั๋นนะครับ แต่ภาษาอู้นั้นน่ะ สำเนียงก๋านอู้มันจะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ แต่ฟังกั๋นฮู้เรื่องนะครับ มันก็อย่างอั้นนะครับ หันก่อ ทีนี้มันถ่ายทอดกั๋นมาเจ็ดแปดรุ่น 10 รุ่นแล้วนะครับ มาเถิงบ่าเดี่ยวนี้นะครับ หันก่อ มันโฮะกั๋นหมดแล้วบ่าเดี่ยวนี้ครับ บ่ฮู้เป๋นเผ่าพันธุ์ใดเป๋นเผ่าพันธุ์ใดแล้วนะครับ ทีนี้มันก็อย่างว่านะครับ เฮาไปหันนะครับ บัดตี้เปิ้นเขียนกั๋นบ่าเดี่ยวนี้นะครับ เขียนภาษาล้านนานะครับ เปิ้นเขียนอาจบางกำส่วนใหญ่แล้วมันจะเหมือนกั๋นนะครับ แต่บางกำเนี่ยมันจะแตกต่างกั๋นไป นิยมกั๋นแตกต่างกั๋นไปนะครับ มันก็อย่างว่านะครับ มันเปิ้นถ่ายทอดกั๋นมาอย่างอั้นนะครับ หลายรุ่นแล้วนะครับ มันก็ เฮาก็จะว่าฝ่ายใดผิด ฝ่ายใดถูก ก็มันก็แบบ มันก็บ่จ้างว่าเต็มสตีมนะครับ เฮามาวิเคราะห์กั๋นเลยนะครับ ก็อันว่าอันต๋ามหลักภาษาล้านนาแล้วมันควรจะเขียนจะใดนะครับ มาเฮาก็ว่ากั๋นไปเลยนะครับ วันนี้มาเถิงกำว่า เวลานะครับ เวลานะ อันเวลานั่นน่ะ กำว่าเวลาเนี่ย มันเป๋นกำบาลีเนาะครับ เวลานะ เวนะครับ เปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะ ถ้าเฮาเขียนต๋ามหลักภาษาบาลี เปิ้นก็เขียนเป๋นตั๋ว เป๋นตั๋ว แล้วก็มันบ่ใจ้ตั๋วซ้อน หันก่อ เว นะครับ ตั๋วลามันก็ยังตั๋วละ แล้วก็ไม้ก๋า หันก่อ ได้นะ หันก่อ ง่ายกว่าครับ ง่ายกว่าครับ อันเนี่ย อันบาลีเปิ้นก็เขียนได้อย่างอี้นะ หันก่อ เวลานะครับ เวลา หันก่อ เวลา เปิ้นก็เขียนเป๋นตั๋ว เป๋นตั๋วนะครับ เปิ้นก็เขียนได้อย่างอี้นะครับ บาลีนะครับ เปิ้นก็เขียนโตยบาลีมาอย่างอี้นะ บางครั้งนะครับ จาวล้านนาเปิ้นมีปั๊บสาใบลานนะครับ เปิ้นก็อย่างว่านะครับ มันมีพื้นที่น้อยนะครับ มันสร้างยากนะครับ ปั๊บสาใบลานมันบ่ใจ้ว่ามันจะหากั๋นง่ายๆ นะครับ โอ้ กว่ามันจะแป๋งออกมาแต่ละแผ่นละแผ่นแล้วมันยากนะครับ เพราะฉะนั้นเปิ้นจะประหยัดนะครับ ประหยัดพื้นที่ในก๋านเขียนนะครับ จะหื้อมันสั้นตี้สุดนะครับ มีหลายกำนะครับ ในภาษาล้านนานี่เปิ้นหด เปิ้นย่อมานะครับ เปิ้นก็จะเอาตั๋วละนี่นะครับ ก๋ายเป๋นละมาซ้อนอยู่ตังลุ่มนี่นะครับ หันก่อ อัน ซ้อนตังลุ่มนี่นะครับ หันก่อ เปิ้นก็เขียนกั๋นอย่างอี้นะ หันก่อ เวนะครับ เวนะครับ เอาตั๋วละมาซ้อนตังลุ่มนี่มา ซ้อนตังลุ่มเอง มันก็จะเป๋นตั๋วสะกดไปแล้วเนาะ เป๋นเว็น หันก่อ อันมัน หรือว่ามันก็จะอ่านบ่ เปิ้นฮ้องว่าอัน มันจะบ่ มันเป๋นตั๋วก้ำ อ่านบ่ออก อะหยังหมู่นี้นะ เปิ้นก็ใจ๊ตั๋วห่างหันนะครับ มันเป๋นห่างอย่างอี้นะครับ หันก่อ เปิ้นก็จะใจ๊เป๋นห่างอย่างอี้นะครับ แล้วก็ใส่ไม้ก๋าครับ หันก่อ เฮาปะบ่อยๆ นะครับ กำว่าเวลานะครับ ตี้เปิ้นเขียนอย่างอี้นะครับ หันก่อ ใจ๊ห่างนี่นะครับ หันก่อ ใจ๊ห่างละเนี่ยนะ เอามาซ้อนกับตั๋ววะเนี่ย หันก่อ เปิ้นนิยมกั๋นซ้อนอย่างอี้นะครับ หันก่อ ซ้อนกั๋นเป๋นห่างเนี่ย อ่านว่าเวลานะครับ หันก่อ อ่านเต้ากั๋นกับตั๋วหน้านี่นะครับ หันก่อ อันนี้เป๋นภาษาจาวบ้านตี้มันเปิ้นนิยมเขียนกั๋นนะครับ หันก่อ เวลานะครับ อันตั๋วหน้านี่มันเป๋นบาลีเนาะครับ เป๋นมาจากกำบาลี เปิ้นเขียนแยกกั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ ก็เฮาสรุปได้แล้วก็เขียนกั๋นได้สองแบบนะครับ เฮาจะเอาต๋ามตี้เปิ้นถ่ายทอดกั๋นมา ก็เอาตั๋วนี้นะครับ เอาห่างละเนี่ยมาซ้อนกับตั๋ววะเนี่ยนะครับ ก็เขียนมาเป๋นเวลานะครับ เอาละครับ เฮาสรุปแล้วมันบ่ยากนะครับ เรื่องก๋านเขียนนะครับ เวลาเนี่ยมันบ่ยาก แต่มันจะยากต๋อนตี้ว่าเฮาเอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันโตยนี่ก็ อันนี้มันยากต๋อนนี้นะครับ อันมันจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเขียนนะครับ หันก่อ ภาษาตี้มันใก้เคียงตี้สุดในภาษาไทยนั่นนะครับ ภาษาล้านนานั่นน่ะ มันก็คือภาษาไตนะครับ ภาษาไทยนะครับ อันเพราะว่ามันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นนะครับ มาจากป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนั่นแหละครับ ทีนี้เฮาก็ต้องเอาภาษาไทยนั่นแหละครับมาเขียนนะครับ อันผมเองนะ ผมใจ๊หลักการก๋านเขียนปริวรรตภาษาไทย เอาภาษาไทยมาเขียนเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านเอาภาษาไทยมาเขียนเป๋นภาษา ปริวรรตเป๋นภาษาล้านนานะครับ ก็กระทำได้อยู่สามแบบนะครับ ก็คือแบบตี้นึ่งนะครับ เปิ้นจะใจ๊ไว้เขียนหลักศิลาจารึก เอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ ทีนี้ครับ อันแบบนี้เฮาบ่อู้เถิงนะครับ เฮามาอู้เถิงแบบตี้สองนะครับ อันแบบตี้สองนะ เปิ้นบอกว่าหลักการนะครับ เปิ้นว่ายืมเอาอักขระอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนานะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางทีไม้นะ หรือสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น มันก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ ก็เวลาอ่านนั้นนะ ท่านจะต้องอ่านเป๋น นึกเสียว่าเป๋นอักขระล้านนานะครับ เป๋นอันต้องอ่านแบบภาษาล้านนานะครับ ก็อันเนี้ย แบบนี้คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ มันจะต้องเป๋นคนตี้ฮู้ภาษาล้านนามานะครับ เถิงจะอ่านได้บ่ผิดเพี้ยนนะครับ เห็นไหม เฮามากอยเลยนะครับ ภาษาแบบสองนะครับ ไม้เก๋นะครับ เห็นไหม ไม้เก๋ เฮาก็เอาตั๋วสระเอนั้นมาเป๋นนะครับ ตั๋ววะนะครับ ตั๋ววะกับตั๋ววอแหวนนะครับ เห็นไหม ตั๋วละก็ลอลิง เห็นไหม ไม้ก๋า สระอา นะ ก็บ่ยากนะ เห็นไหม เวลานะครับ อ่านว่าเวลานะครับ อันแบบตี้สองแล้วครับ แบบตี้สองนั่นก็ไม้เก๋นะครับ สระเอนะครับ ตั๋ววะนะครับ ก็ใส่ตั๋วหางละนะ มันก็คือตั๋วลอลิงเหมือนกั๋นนะครับ อันไม้ก๋า สระอา สรุปแล้วเหมือนกั๋นนะครับ เวลาอ่าน ท่านจะต้องนึกเถิงว่า อันนี้มันตั๋ววะไม้เก๋นะครับ ตั๋วละไม้ก๋านะครับ อ่านว่าเวลานะครับ อันหลังก็ อันนี้เหมือนกั๋นนะครับ อ่านว่าเวลานะครับ เห็นไหม อันนี้อันแบบตี้สองนะครับ ท่านต้อง ต้องนึกเป๋นภาษาล้านนานะครับ อันหน้าต๋ามันแบบเป๋นไทยบ่ได้เลย เห็นไหม อันหน้าต๋ามันเป๋นไทยเหมือนกั๋น เฮาต้องนึกว่าเป๋นอักขระล้านนานะครับ ต้องนึกว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้เฮามาอู้เถิงแบบตี้สามแล้วครับ อันแบบตี้สามนั้นเปิ้นบอกว่าฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตังบนมันนั่นแหละเนี่ย เปิ้นอ่านว่าอย่างใดนะครับ เปิ้น ออกเสียงมาอย่างใดก็เอาภาษาไทยเขียนไปจะอั้นนะครับ เห็นไหม เฮามาเอาดูเลยนะครับ อันนี้คือหลักการของภาษา หลักการตี้เปิ้นตกลงกั๋นไว้นะครับ อันเปิ้นได้ยินเสียงว่าเวลานะครับ เวลาแบบไทยนะครับ แบบไทย แบบไทย เวลา เฮาบ่ต้องไปผ่อตังบนมันน่ะ หลับต๋าเหียก็ได้นะครับ เว นะครับ อันนี้ก็เวแล้วนะ อันน่ะ เวลานะ เวลา เห็นไหม อันนี้แบบไทยเลย ไทยเลยนะครับ คนไทยเปิ้นก็อ่านว่าเวลานะครับ เวลานะ อันตั๋วตี้สองแล้ว อันตั๋วตี้สองก็เวลานะครับ เวลาก็เขียนเข้าไปนะครับ เอาเวลาแบบไทยๆ นะครับ อันเวลาแบบไทยๆ เห็นไหม อันนี้เว ลา เวลานะ พอดีมันไปตรงกั๋นนะครับ ก็แล้วกั๋นไปนะครับ มันแบบตี้สองนี่ก็เหมือนกั๋นหมดนะ เวลา เวลานะครับ ก็เมื่อมันเหมือนก็บ่เป๋นหยังนะครับ ก็ว่ากั๋นไปนะครับ เวลานะ เวลานะ อันภาษาล้านนาตังบนพู้น เห็นไหม เปิ้นเขียนได้สองแบบนะ เห็นไหม ถ้าจะเอาแบบบาลีเก๊าเหง้า เปิ้นก็เขียนแยกกั๋นนะครับ เขียนแยกกั๋นอย่างอี้นะครับ เวลานะครับ ท่านจะเอาแบบความนิยมของจาวล้านนาโบราณตี้ผ่านๆ มานะครับ เปิ้นเอามาซ้อนกั๋นตังลุ่มนี่ เห็นไหม ซ้อนกั๋นตังลุ่มนี่ เอาซ้อนแบบหางนี่ เห็นไหม หื้อมันงามหื้อหน่อยนะครับ เปิ้นก็เขียนว่าเวลาอย่างอี้นะ เห็นไหม ก็เขียนได้สองแบบนะครับ ท่านเอาไปวิเคราะห์นะฮะ พิจารณากั๋นนะครับ อันภาษาล้านนาของเฮานะครับ จ้วยกั๋นอนุรักษ์กั๋นไว้นะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ